का बताई सर, केला के व्यापारी बहुत दिमाग खाए हैं। कटाक लदाक सारे दे दे तो 550 मा भाव लिया था। ये हंसिया खुरपा धरे दियो। अरे बाबा, का करत है? चौका लगाई थे और का करी थे? अरे वो छोटकऊ आए? अबही तो ना आया है। एक महीना होइ गई का ससुरार गे, अभी आई बनाई किहिस? हाँ, अभी ना आया है। अरे। सुनो ना, आज क्या हुआ, ये छोटका कहत ही। हाँ। अभी पता नहीं है। तनी मोबइलिया ला, तनी फोन मिलाई, पता करी। अच्छा तो ठीक है, लाई थे, रुके रहा। लाओ, लाओ, मोबाइल लाओ, फिर अब जल्दी मोबाइल लाओ, फोन मिलाई दे, बहुत लाग गए। जाती है घंटी। हेलो, हाँ छोटकऊ, हम बोली थे, क्या नाई बोली थे, हम बोली थे। खुश रहो, खुश रहो, जय हो, जय हो। आए हो तुका एक महीना ससुरार गए होइ गए हो, तू आयो ना अभी। नाई पठवत ही? अरे भैया, तो नाई पठवत ही तो तुका तो कम से कम चले आवे के चाही हो। अरे जिला जवार गांव में बदनामी होत है, कम से कम तुका सोचे के चाही कि का होत है। तू बताओ हाल, एक एक महीना होइ गी ससुरारी में रुक्या हो, गांव में जे देखत होई ते तुका का कहत होई? अब जब मेहरुआ आई तब्बे तू अइहो, ई कौन बात होई गए? कम से कम हमरे नकुनवा के बारे में तो सोचो। अच्छा, अब तू बताओ, साथे साथे सुना है कि तू चले जात हुआँ कुछ धानो पिसान कटावे, गन्नो सन्ना छिलावे, इम्मे कसके काम चली, सब जे देखत है ते। ठीक है, काल तू आओ फिर। ठीक, रखो फिर, रखो। ठीक, बताओ, ये भाई हैं, एक एक महीना होई गई ससुराल में रहत हैं। अरे काका, आओ, आओ, पाए लागी काका, आओ। अरे, अरे, चले आओ काका, आओ, अरे आओ, आओ काका, बैठा जाए, पाए लागी काका। जय होय भैया, जय होय। का होइगा भैया, काहे बगदे हो? काका, ई बताऊ, हाँ। पहिले एक महीना होइगी भाई हमरे ससुरारी गए रहा। हाँ। अबही तक ना आया है। अच्छा। मेहरुआ आने गया रहा। हाँ। तो बताओ, ई ठीक है, नाक मोछ रही जी कुछ? ना रह जाई भैया, सब इज्जत बर्बाद जाई। तो वह के बारे में हमहू सोची, तब फोन मिलावा रहा। वैसे बहुत परेशान होइ गए हम उनसे। हाँ। लेकिन अब मिलावा फोन, हम कहा कौनो मेर। हाँ। कि चले भैया आवा। चले आओ। हाँ। तो बताएन, पठौते नहीं है तो ना पठौते, तो कम से कम तू तो चले ना उतू। अरे हाँ, अपना चले आवती, तू हुआँ जाती हो तो ले आवती हो। जैसे हमार इज्जत तो जाता है, लेकिन इमा गाँव घर का इज्जत अरे जाती है। बहुत बड़ी वो है भैया, बड़ी बदनामी हुई इमा। हाँ। बदनामी बहुत हुई। का बताई, अरे आप का बताई, अब लड़के सब वो होई गए, अरे। खराब गए सब मेहरुअन पीछे, का बताई भैया। अब का बताई काका, आपके लिए आई जाए, वो बांट देबे। और अलग-अलग रहा जी, कुछ जब मूड़े अपन काम धंधा, हाँ, करी, तब रही हैं। करियर ठोकर जब लागी भैया, तब्बे रहिहैं। तब्बे वो सुधरिहैं। जैसा हमारे यहाँ लड़के बिटिया। हाँ, उनके कोई नहीं। उनके कोई नहीं, वो यहाँ कहथिन दुई परानी हैं, चाहे हियाँ रही, चाहे ससुरार रही। हाँ, तो उनका कौन गुनाह है? इज्जत के बारे में सोचत नहीं है। हाँ। तो यही से ठीक है, काका, अब जाइत है हम खेते पाते। तो ठीक भैया, जाओ। और आप देख लीन जाए गाँव घर। हाँ, हाँ, लेकिन हाँ। अब आए जा तो उनका आपे तनी समझाई दियो। अब समझाई देब भैया, हम जो लगा के समझाई देब। अब डांट देबे करियर। हमका डांट दे, एक महीने में हाँ। ससुरारी में ना, ये ठीक अतरे है। दिन ससुराल बड़ी मानहान बदनामी होत है, हाँ, भैया। तो ठीक है काका, चली थे। हाँ, तो ठीक है, जाओ हाँ, भैया। काका।